Puasa ko, Robi? Tidak. Kau iya, puasa ko? Puasa ini, tapi tidak tamat ini. Bucok mo dari dia. Jangan ko deh. Berdosa nanti. Yakin jako, Babar, tidak mau ko bucok? Yang mana na wafat kah? Robi, enak itu kah, Robi? Kebetulan dua, Babar. Tassatu ta. Bucok mo deh. Satu deh, Robi. Ambil. Dia masangku. Kalau puasa mau tarik dia. Ya. Babar? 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 Mana Babar? Lagi. Lagi segini lagi. Tuh. Apa bikin juga? Ih, tapi lebih. Waduh, Wing, ta lihat Babar kah? Nda kuliat ki. Kau iya? Mana lagi? Kuliat ji saya tadi iya. Ada nanti mana itu? Nanti bilang ke mana? Kira-kira itu Babar ke mana di? Sama siapa kita lihat tadi? Sama Robi itu tadi. Dari warung itu kuliat. Ada na bawa makanan. Betul-betul itu Babar. Pasti lagi itu mau bucok. Ya, Pak Hendra, terus saya cari Babar di sana. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh, itu na toh. Deh, banyak betul videona deh. Tampilo TV ta? Babar, dia mau makan apa ke, Mama? Pergi saya dulu nah, belikan dia sabun, sabun cuci. Mana ada ni Babar, deh? Kayak ada satu orang. Robi, jangan ko ribut, Robi. Nanti dengar ki aku nanti. Iya, iya. Oh, ini kelakuan kamu. Bucok. Tadi ko bilang puasa ko, sekarang bucok ko. Terus sekarang itu angkat ke atas ya, keluar. Rokok. Kau ni, pulang mako ke mana? Kamu sini bucok. Mana? Tidak mau lagi, kasih tahu pasangan, kasih dia bucok. Jangan, kasih tahu. Pulang dulu tidur nah, di rumahku. Mau cuci kali ya. Oke, Pak, pulang ma nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tidur ka dulu nah. Mau cuci sekali ka. Tidur dulu deh. Ada nyaman dah. Tidur ka. Woi, apa na bikin? Biasa, habis orang pulang salat subuh toh, lihat-lihat kejadian apa. Oh iya toh, rajinna sembahyang subuh sih. Nassami, ka bulan puasa ini toh, harus ki rajin-rajin salat. Oh iya toh, betul-betul. Kita iya, pergi jaki salat subuh? Apanya nu kana? Saya biasa azan di masjid waktuku kecil. Masa? Azan ki bede. Kudengar ki suarata. Iya, baik, tunggu. Mau ko dengar ki kah? Nah, dengar ki nah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tiga. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Ih, azan mi orang. Hayya 'alal falah. Ih, berarti orang buka mi ini. Alhamdulillah, buka mi orang. Minum dulu deh. Astaga, Babar. Kenapa nu buka? Belum pi jam 6. Ih, sudah mi tadi azan, Bang. Jam 3, Bang. Di mana ko seng dengar suara azan, Babar? Na belum pi waktunya orang azan, belum pi juga duhur, belum pi juga asar, apalagi maghrib. Kenapa nu pergi buka? Betul-betul kau. Ayo, paling sini, kontak ki. Ada kudengar azan. Ayo, di mana ko dengar azan? Sini, Bang. Ayo, Bang. Di luar, Bang. Itu kan azan, Bang. Itu kan azan, Bang. La ilaha illallah. Babar, cocok mi tadi suara azan, tapi bukan masjid yang azan. Yang tadi tu azan, Wiwing yang azan, Babar. Edede, Wiwing. Kukira orang buka mi. Buka ma lagi. Kau juga. Orang belajar azan. Memang kau. Apa aja? Dua kali mako bucok toh, kemarin juga sama ini hari. Udah mau kau makan dalam? Betul kau. Ya Allah, ampuni saya, ya Allah. Saya sudah dua kali, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Tampilo TV mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Oke guys, adegan yang tadi jangan ditiru ya. Khususnya seperti Babar. Tadi Babar bucok. Itu tak patut untuk ditiru. Oke guys. Dan Robi. Oke, Robi juga guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kawan-kawan Tampilo TV, kita sebagai umat muslim, di bulan Ramadan kita harus berpuasa. Oleh karena itu janganlah kamu buka cokko-cokko agar kita dapat pahala dari Allah subhanahu wa taala, pahala yang sangat besar, dan dimasukkan di dalam surga. Pintu surga yang namanya Ar-Rayyan. Semoga manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.